Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Muy buenos días. Sean todos bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPSI Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y comunidad en general. Todos los viernes de 6:45 a 7 a. m. por Olímpica Estéreo 89.5, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wale müyuu niwa'irua mayuu jüpüshua jiakana otta müshii wayakana joo, waashajaashi süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu süpüla tü wantiraain weinshiwai, vierno'uluwai, sünainjee a las 6:45 sünainmüin a las 7. Namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai waashajaain sulu'upünaa Olímpica Estéreo 89.5 FM. Süka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. La EPS indígena Anas Wayuu estuvo presente en el encuentro de autoridades tradicionales donde se dio inicio formal a la consulta previa de la sentencia T-302, con la asistencia del ministro de Salud encargado, el gobernador de La Guajira y la participación de los líderes de la comunidad wayuu y otras autoridades, donde la salud cobra una gran importancia, ya que es clave y transversal en el plan de acción a desarrollar para La Guajira. Watta'a maalü jümüin jüpüshua wayuu eekana joo maa'ulu yaa sünain aapajaa tü pütchikat, su'walakajakat türa a'walakajütkat pütchi otta müsia tü süküjakat achiki Anas Wayuu jümüin wane'ewai jukua. Tü EPSIkat Anas Wayuu eejatü sünain tü outkajawaa natüma na a'laülaayuukana eejatüle saashajaanüin achiki tü a'yatawaa aa'innajatkat soo'opünaa tü sentencia T-302 münakat. Eejachi chi ministrokai soo'opünaa salud, chi gobernadorkai yaa sulu'u woumain Wajiira, namaa wainma a'laülaayuu, lídereirua wayuu, ma'leekana sulu'ujeejana kojuya mma. Eejatüle aashajaanüin ma'i achiki, ja'yain ma'i süchiki tü ayuuliikat otta tü anaakat. Süka shia'inya ne'e müle'usüin aashajaanüin achiki süpüla sünouktünajatüin akuaippa tü a'yatawaakat yaa sulu'u woumain soo'opünaa tü anaakat otta tü ayuuliikat. El ministro de Salud y Protección Social encargado, Luis Alexander Moscoso, expresa el alcance de este diálogo. Eesü asakiraa namüin na eejanakana müle'oyuushin so'u ka'ikat tü palajana, nia chi ministrokai sünain Salud otta Protección Social, tü münakat Luis Alexander Moscoso, aashajaashichi soo'opünaa tü süsa'wajüinjatkat tü yootookot mapeena. Luis Alexander Moscoso, ministro de Salud y Protección Social. Estuvimos reunidos con las autoridades wayuu, las autoridades tradicionales, igualmente con el gobernador y equipo del Ministerio de Salud y de Presidencia, trabajando y mirando todo el nuevo modelo y el trabajo que tenemos que hacer en virtud de la sentencia de la Corte para la mejor salud de la población wayuu. Un trabajo fuerte, duro, que esperamos nos dé resultados en esta primera fase, que es la consulta previa, y que nos permita tener un modelo que dé respuesta a las necesidades del pueblo wayuu. Anuuka nünüiki joo chira ministrokai shi'ipajee tü asakinnakat anain nia tü nüküjüinjatkat soo'opünaa tü a'yatawaakat. Yalajanale waya yootüin namaa na a'laülaayuukana, maa aka nümaa chi gobernadorkai otta müshi'iya na a'yataashiikana tamaa chejee saamatuuitpa'ajee, maa aka na nümaajanakana chi presidentekai sünain paa'inwainjanain waya soo'opünaa tü ja'ijaakat namüin na wayuukana, maa aka tü sümakat tü sentencia T-302 münakat, namüinjatkat na wayuukanairua süpüla sünouktünajatüin shi'yataain tü süpülajatkat ayuulii otta tü süpülajatkat anaa. Wane a'yatawaa müle'u otta kapüleesü ma'i. Wa'atapajüin anain shia namüin na kamüinjanakana otta shiainjatüinya shia palajatkat sünain anaa, shiainjatüin joo wee'iyatüin akuaippa palajanaa süpüleerua tü waneeirua ja'ijaakat namüin na wayuukanairua. Na yaajanakana Wajiira. Shia kee'ireeka taa'in sünain anainjatüin tü palajatkat, shiasa shiainjatüin shikiisüin tü a'yatawaakat süpüla anainjatüin tü waneeirua wane'ewai süpüshua'ale'eya. Anayaawatse saa'u tia, saa'u jüsakirüin taya, müshi. Llegó la hora de vacunar a los niños y niñas contra el COVID-19. Desde el 31 de octubre, en Colombia, se inició la vacunación de niños y niñas de 3 a 11 años. Para recibir la vacuna, el padre, tutor o responsable debe firmar el consentimiento informado. Recuerda que la vacuna que recibirá este grupo poblacional es la del laboratorio Sinovac y se trata de dos dosis con 28 días de diferencia entre la primera y la segunda. Acércate a un punto de vacunación y recuerda, juntos gestionamos salud. Porque te quiero y te cuido, yo te vacuno. Antsü e'iteeraa wakuuna wa'lemüin o'u niwa'irua müin, naa'injeechi ka'i 31 de octubre e'itaannüin wakuuna nanain tepichikai tüüyaalain 3 juya, nanainmüin na 11 juya müsü. Süpüla tia, anteeshii yaamüin Maiko'umüin süpüla ne'iteerüin nanain. Otta müsia shia'aya narütke'erüin na namiyo'uyuusekana süpüla tüüyaalain kajutüin nakuaippa, müsü tüüyaalain sukuaippainjatkat. Otta müsia shia'aya sulu'ujee tü laboratorio Sinovac, shia tü wakuuna e'itaanakat nanain piantuawai. Alatinnüinjatü 28 ka'i süpüla tüüyale shi'itaanüin tü wane. Jürütke'era na tepichikana, jiakana otta müshii wayakana, jülüjasü waa'in wakuaippa suulia ayuulii. El gobernador de La Guajira, Nemesio Roys, nos explica el significado de esta sentencia para las comunidades wayuu. Anuuka joo nünüiki chi gobernadorkai sulu'u woumain Wajiira, Nemesio Roys, aashajaashi süchiki kasain wayuu tü sentenciain namüin na wayuukanairua napüshua'aya sulu'u woumain Wajiira. Nemesio Roys, gobernador del departamento de La Guajira, hemos acá instalado como tal la consulta previa para la construcción del plan de acción de la sentencia T-302, algo que duraba muchos años, ¿no? Desde el 2017 que sacó la sentencia, no se ha podido estructurar ese plan de acción. Hoy, afortunadamente, después de muchas reuniones que han tenido distintas entidades del gobierno nacional con las comunidades indígenas, ha logrado dar la apertura como tal a esa concertación y lo ha hecho por el tema más clave y el tema que es transversal, el cual es salud. He manifestado que aquí hay todo el apoyo del departamento para esas acciones que se tienen que hacer de manera integral. No podemos tener un plan en el gobierno nacional, un plan en la gobernación, un plan en las alcaldías, sino que tiene que ser de manera articulada. Y obviamente, si hablamos de salud, tenemos que hablar de agua, tenemos que hablar de seguridad alimentaria, tenemos que hablar de vías, tenemos que hablar de infraestructura hospitalaria. Entonces se vuelve un tema de gran integralidad y tenemos que aprovechar la sentencia, no para que sea un fallo más, sino para que sea una oportunidad realmente de desatrasarnos en una cantidad de problemas históricos que tenemos en el departamento. Anuule joo nünüiki chi gobernadorkai, anuu wojutalüin tü yootookot soo'opünaa tü a'yatawaakat saapakat wamüin türa sentencia T-302 münakat. Tü wane a'yatawaa kama'airü so'ujatü juya 2017 sünainjee tia nnojoyülia akumajünüin akuaippa. Maa'ulu na yaa süchikijee wainmatua outkajawaa sütüma kojuyasüirua alijuna laülaayuu namaa na laülaayuukana sulu'ujeejanakana kojuya mma. Antüshii waya sünain ojutalaa joo maa'ulu yaa türa yootookot süpüla sütüjaanüinjatüin aa'u sütüma wayuu maleekalia. Tü yootookot o'ttüsü palajana sünain tü sukuaippakat sünain ayuulii otta tü sukuaippakat anaa. Tü sajapulu'usü wainma akuaippa tamüin tayakai, akaaliijeeshi taya süpüla tü wane shi'ipapa'akalüirua tü a'yatawaakat sünain wane'ipalüinjatüin shia. Nnojotsü naataya müinjatüin na'yataain chira presidentekai, naatainjatüin nütüma ni'yataain joo chira gobernadorkai otta müshii na alcaldekanairua. Nnojo, paa'inwainjatü süpüshua'aya. Müsüjese'e wakumajiraain akuaippa shia, tü katü'üyaa müsü. Waashajaale soo'opünaa anaa namüin na wayuukanairua süpüla anainjanain wane wayuu, che'ojaasü wüin nümüin, aashajaainjana waya süchiki wüin. Che'ojaasü eküülü namüin, che'ojaasü anain napüna, e'itaaneesü wane pitaalü sükoroloinjatüin wayuu napüla. Tü wainma shi'ipapa'a, loteesüjase'e ma'i shia tü sukuaippainjatkat watüma süpüla anainjatüin shia yaa sulu'u woumain Wajiira. Müsü nünüiki joo chi gobernadorkai. Si estás embarazada y tienes preguntas acerca de la vacunación contra el COVID-19 y deseas hablar con alguien que te informe de todos los detalles de la inmunización en el embarazo, comunícate con tu médico de control prenatal. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Müleka ipuonnuule jia otta eere asakiraa jüma'ana soo'opünaa tü makuuna süpülajatkat taleejua COVID-19 münakat, paashajaweerü sümaa eekai süküjeein pümüin soo'opünaa tü amakuunajiraakat sünain ipuolu'u, jaashajaapa nümaa chi doctor e'rajaakana jia sünain tü controlaka. Jiakana otta wayakana, aa'inmajiraashii waya suulia o'ttaa taleejua COVID-19 münakat. Y por último, José Velázquez, vocero del pueblo wayuu ante el gobierno nacional en el proceso de la consulta previa, resalta lo que significa este avance en el proceso del plan de acción de la sentencia T-302. Anuu wane asakiraaka nümüin wane wayuu eejachikai soo'opünaa türa yootookot, José Velázquez. E'itaaushi nache'epü'üin na laülaayuukana ne'ipajee na alijuna laülaayuukana, sünain joo türa yootookot soo'opünaa türa sentencia T-302 münakat. Aashajaainjachi soo'opünaa jamüin maa'ulu yaa tü yootookot. Kasa wayuu süsa'wajüinjatka tü yootookot napüleena wayuukanairua maa'ulu yaa. Mi nombre es José Velázquez, wayuu del municipio de Uribia. Hoy, las autoridades tradicionales reunidas acá en El Ranchón, municipio de Manaure, han instalado formalmente la consulta previa que tiene que ver con la sentencia 302 del 2017 con el gobierno nacional, con la presencia del ministro de Salud, y se ha definido una metodología. Queda pendiente una fecha que va a asignar el ministerio ya para las conclusiones finales del tema de salud, y viendo la complejidad del tema, hemos solicitado dos días previos a esa fecha para que las autoridades tradicionales de las diferentes territorialidades puedan reunirse y puedan consolidar la propuesta y se pueda definir ya en los acuerdos que van a quedar dentro del plan de acción que será presentado al gobierno nacional. El encuentro va a ser en el municipio de Uribia, en el corregimiento de Irraipa, más concretamente en la comunidad de Sucaramana, donde se va a realizar ese evento y donde va a estar directamente el ministro de Salud titular. Anuuka joo nünüiki chira wayuukai aneekuushikai natüma na laülaayuukana. Tanülia José Velázquez, wayuu Uribiaje'ewai taya. Maa'ulu yaa na laülaayuukana sünain tü jutkataakat yaa Mayapo, municipio Manaure, eere sujutannüin tü yootookot natüma na alijuna laülaayuukana namaa na wayuukanairua kanülialu'ukana türa sentencia T-302 münakat, so'ujatkat tü juyakat 2017. Maa'ulu yaa, anaa waya, ani'iya wamaa chi ministrokai salud münakai, eere sükumajiraanüinjatüin sukuaippa wane a'yatawaa süchikijee tü jutkataakat. Maa'ulu yaa, isayülia tü chiiruajatkat jutkataa soo'opünaa yootoo, soo'opünaa türa wakuaippakat süpülajatkat anaa. Shiasa chainjatkat aka shia, kettaapa nia kajapulu'ukat watüma joo chira ministrokai süka niain aapüinjachin tü ka'i jutkataainjatkat o'u tü chiiruajatkat jutkataa, tü nüne'ukajatkat niakai. Outkajaweena aka waya piama ka'i süpülapünaa tü ka'i nüne'ukakat joo niakai wapüleerua süpüla wakumajiraainjatüin sukuaippa tü a'yatawaakat süpüla anainjatüin ma'i shia otta lotüinjatüin sukuaippa natüma na wayuukanairua napüshua eeinjanakana so'u ka'ikat tia. Süchikijee aapüna münüinjatia tü karalouktakat kottapa süpüshua'aya namüin na alijuna laülaayuukana. Tü outkajawaakat wa'atapakat apüla joo türa ka'i naapüinjatkat chira alijunakai, chainjatü sulu'u tü corregimientokat Irraipa chaa Jalaala sulu'u tü mmakat Suukalama'ana. Eeinjachire we'riraain nümaa chira ministro de Salud chamüin cha'aya, chi shiimüinshikai, eekaja ne'e chi eekai maa'ulu wamaa, nia chi nutu'ujeejachikai ne'e. Lo que usted debe saber. Anuu wane kasa jütüjaainjatü aa'u joolu'u maa'ulu yaa. Hoy, Día Internacional de la Prevención del VIH SIDA, Anas Wayuu EPSI los invita a la participación en la promoción de reducir el riesgo para VIH. ¿Cómo lo hacemos? Con educación en vida sexual saludable, protección, cuidados a su pareja. De esta forma, reducir el riesgo de morbilidad, complicaciones de enfermedades, tanto en la mujer embarazada como la no embarazada. Hoy, Día Internacional, los invitamos a participar de la jornada activa que hay en la prevención a través de la IPS Saludable que nos acompaña con pruebas rápidas, gratuitas en la institución. Tü jütüjaainjatkat aa'u so'u ka'i nüka'lia, palajatkat ka'i nüka'lia diciembre, süka'lia sulu'u mmakat süpüshua'ale tü ayuulii VIH SIDA münakat. Anas Wayuu EPSI seenajirüin jia süpüla eeinjanain jia sünain jünalirüinjanain jüsha süpüla jütüjaainjatüin aa'u sünain nnojolüin jünain tü wanülüükat. Jamüsü saainjee watüma, eeshii süpüla jaashajaanüin amaa süpüla jaa'inmajiraainjanain namaa na jümaajanakana, süka anain aa'inmajirawaa suulia o'ttaa tü ayuuliikat, maa aka namüin na jieyuu ipuoluukana otta na nnojoliikana ipuoluin, süpüla naa'inmajaain. Weenajirüinjase jia süpüla jünalirüinjanain süka wane analiraa isha motso'oshaat jümaa jii'iyatamaatüin sünain nnojorule jünain otta jünainre tü wanülüükat. Muchas gracias a Reinaldo Ipuana por su traducción en wayuunaiki y a todos los oyentes por estar conectados con nuestro programa Tú y yo hablemos de salud de la EPSI Anas Wayuu. Nos vemos el próximo viernes para más información de la salud. Y recuerda, juntos gestionamos salud. Feliz resto de día y bendiciones. Anayaawatse joolu'u saa'u wane'ewai jukua jia aapakana tü pütchikat. Joo jütüjaainpain joo saa'u türa yootookot chajatkat Mayapo natüma joo na asakinnakana na alijuna laülaayuukana otta müshi joo chira wayuu, aküjakai türa akuaippaakat süka jamüin niain aneekünüin sütüma tü wayuu laülaayuukat so'u ka'ikat tia süpüla niain ache'epü'üinchin namaa na alijuna laülaayuukana. Anayaawatse joolu'u saa'u wane'ewai jukua jiakanairua aapakana ju'uneere so'u ka'ikat tia wa'atapajüin jia chaa Irraipamüin. Jülüja jaa'in tü kasa jaapakat sünain anain shia su'walakajüin tü yootookot sulu'u tü EPSIkat Anas Wayuu. Otta jiakana, ma wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.